Matfey, 8-ci bölüm. Açan İisus indi bayır üstündän, Onun ardına gitti çok insan. Bir lepralı hasta yaklaştı Ona, baş iiltti da dedi: "Saabi, eer isteerseydin, var nasıl beni paklayasın." İisus uzattı elini, diidi ona da dedi: "İsteerim, paklan." Hemen hasta lepradan paklandı. Sora İisus dedi ona: "Bak, sölämeyäsin kimseyä, ama git da gösteril popaza. Getir baaşış, ne Moisey sıraladı, ki şaatlık olsun insana." Açan İisus girdi Kapernaum kasabasına, yaklaştı Ona asker üzbaşı, angısı yalvardı: "Saabi, benim izmetkärim yatêr içerdä kötürüm, da pek çok zeetlener." İisus dedi: "Gidecäm, alıştırayım onu." "Saabi, bän etmeerim, ki Sän giräsin benim evimä. Sade de bir laf, da benim izmetkärim alışacek," dedi asker üzbaşı. "Zerä bän dä zabitlik altındayım, benim dä elim altında var askerlär. Açan birisinä deerim: 'Git,' o gider, başkasına deerim: 'Gel,' o geler, çıraama deerim: 'Yap bu işi,' o yapêr." Açan İisus işitti bu lafları, şaştı da dedi onnara, kim gelärdi Onun ardına: "Dooru söleerim sizä, ani bütün İzrail içindä bulmadım bölä büük inan. Söleerim sizä, ani geleceklär çoyu günduusundan hem günbatısından, da oturaceklar sofraya Avraamnan, İsaaklan hem İakovlan Gök Padişahlıında. Ama Padişahlıın oolları uuradılmış olaceklar dışarı karannaa, neredä olacek aalamak hem diş gıcırdatması." Sora dedi asker üzbaşına: "Git, da olsun senin inanına görä." Asker üzbaşın izmetkäri o saat alıştı. Sora İisus geldi Petrinin evinä. Onun kaynanasını patta hasta buldu, sıtmadan tutulmuş. Diidi onun elinä, da sıtma karıyı braktı. Karı kalktı da başladı izmet etmää İisusa. Avşamnen getirdilär Ona çok insan, fena duhtan zeetlenmiş. O sade bir sözünnän onnardan fena duhları çıkarardı, hem hepsi hastaları alıştırardı, ki tamannansın, ne sölendi prorok İsayadan: "O aldı bizim yufkalıklarımızı Kendi üstünä, hem taşıdı bizim dertlerimizi." Açan İisus gördü çok insan Kendi dolayında, sımarladı üürenicilerinä kayıklan gölün öbür tarafına geçsinnär. Ozaman Ona yaklaştı birisi bilgiçlerdän da dedi: "Üüredici, gidecäm Senin ardına, nereyi dä Sän gitsän." İisus cuvap etti: "Tilkilerin inneri, kuşların yuvaları var, ama Adam Oolu yok nereyi başını koysun." Başka birisi üürenicilerin arasından dedi: "Saabi, brak ilkin gideyim, bobamı gömeyim." "Gel Benim ardıma, brak ölülär ölülerini gömsün," dedi İisus. İisus girdi kayık içinä, üürenicileri dä girdilär Onun ardına. Birdän göldä çeketti bir büük boran, ölä pek sert, ani dalgalar kayıı gömärdi, ama İisus uyuyardı. Üürenicilär yaklaştılar, uyandırdılar Onu da dedilär: "Saabi, kurtar bizi, kaybeleriz." İisus dedi onnara: "Neçin korkêrsınız, az inancılar?" Sora kalktı, azarladı lüzgeri hem dalgaları, da birdän bir büük usluluk oldu. İnsannar şaştılar da dedilär: "Kimdir bu, angısını lüzgerlär dä, deniz dä sesleer?" Açan İisus etişti gölün öbür tarafına, Gadara erlerinä, karşıladı Onu iki adam, fena duhtan tutulu, angıları mezar laamnarından çıktılar. Onnar ölä titsiydilär, ani kimsey geçämärdi o yoldan. Onnar başladılar baarmaa: "Neyin var bizimnän, İisus, Allahın Oolu? Geldin burayı vakıtsız zeetlemää mi bizi?" Onnardan uzak büük bir sürü domuz otlardı. Fena duhlar yalvardılar İisusa: "Eer uuradarsaydın bizi, yolla girelim domuz sürüsü içinä." "Gidin," dedi İisus. Onnar çıktılar da girdilär domuzlar içinä. Birdän bütün sürü hızlandı dik yamaçtan, atladı göl içinä da buuldu su içindä. Domuzçular kaçtılar da kasabaya gelip, söledilär hepsinä, ne oldu fena duhtan tutulu adamnarlan. Bütün kasabadan insan çıktı karşı İisusa. Görüp Onu, yalvardılar gitsin onnarın erlerindän.